Eh, yo lalok lo yo. Eh, kalau kami ni kawan tu apa ni? Sendiri lah. Halo. Di ma, Bang? Amun lah mangkek ko, ha? Ah, ya. Bang sadang di lua, ha. Di ma, Bang? Pulang lah lai lah. Ado urusan Abang, ado pantiang. Abang sadang karajo. Pulang santa lu. Pulang, pulang je. Kali Bang pulang santa dulu. Awak padusi ko manunggu je lah di rumah. Bang laki-laki mancari kalua. Pulang santa dulu, udah ada cecekan. Cepetlah. Apa pandai lah maatur awak. Nan maatur kini ukuran Abang nai kini ko. Ndak si nan lah nan ka maatur doh. Mana yang bilang indak? Ah, indak. Bagak lo jadi Bang ya. Bagak bana indak lah doh, tapi tabaliak suanai kini ko mah. Ndak Abang lah nan ka baatur doh. Jaleh Abang laki-laki. Mancari pitih di lua mah. Padusi manunggu je lah di rumah. Halo. Pulang lah capek lah. Ni, Bang. Antah ndak tahu lah Bang doh. Hah? Apa pe Sutan tadi babunyi bangkek mah? Apa wak? Ya. Oh, dah. Iya, iya, Bang pulang ya. Iya, iya. Entah. Iya. Iya, iya, iya. Yang ni foto ko lupa tahan agak lemah foto ni kan. Tak jauh yang lama. Jadi mulai. Kalau di tempat itu orang. Sampai lawannya lah kalau dia kacau. Ha. Ni. Apa? Tinggal dulu, duduk ni dulu. Agak pucek je pipi tu bantu eh. Anda pucek. Ha. Namo jo puaso tu, nan pucek tu nan kamu. Iyo, pucek sih pucek. Tapi ndak takah tu bana lo doh. Kok manggigia sadoe je? Sabana bukan manggigia mane. Ekspresi e mah. Tando awak puaso tantu harus ado ekspresi puaso tu. Hanyo ekspresi, ekspresi nan. Dan espresso lo. Sudah maminum kopi tadi tu bakecek bapucek-pucek muko kalua kan. Asuak lo. Ani ngecek samangek bana lo. Antah puaso ni, antah indak ko. Ragu je rasonyo ko. Puaso ni. Inyo baaleh ko ni. Ndak takah tu bana lo doh. Mani banyak ka fresh lo. Tadi ko arapan ari rayo ko jaleh. Ah, tu ko taga awak deh. Ko indak. Maloyo je. Dek awak kan, kalau takah iko kan dek kurang samangek ko. Iyo, kurang samangek, kurang samangek. Ah. Iduik ko harus samangek awak. Iduik ko mudo samangek ko. Ah, cuman kan iya, iya. Ado pulo ko. Makna puaso ko ni ndak mangarati awak. Makna puaso, makna puaso itu mah ko, weh. Kalau pai sumbayang tarawih tu ndak duduak di lua, urang ceramah tu duduak di dalam. Kecek-kecek ustad, tuangku di surau wakatu tu, wakatu ceramah patang. Apo bana nan puaso ko, itu bana kaji e patang kamarin. Ah, jadi nan namo puaso ko, nan sabana puaso tu, ndak sekedar manahan auih jo lapa sajo doh. Contoh e kini ko a. Ado nampak pitih urang saratuih tajatuah di jalan ko a. Alo awak puaso, ndak tasasak awak mambiak doh. Dilampuak barang ko jo anu lo. Jo batu bata. Ndak diasakan doh. Dilampuak barang ko jo batu bata lo. Ditungguan sudah magrib. Ndak ado urang mancari, pasti awak punyo tu. Ha, kato ciek tu ha. Lah, nan kaduo, nan puaso ko, kalau misalnyo ado nampak ko anu, si Konan kan kini duda ko a. Nampak jando lalu manitiak salero, jan mutu tele, bulan puaso ndak buliah kan tu doh. Ah, itu sudah rayo, jurus itu, salasai tu. Ko indak, indak galak weh ko, gajah weh galak ko. Ndak takah tu doh. Ah, nan katigo. Ah, kalau sudah basahur tu, nan patuik dijago tu mato, muncuang, talingo. Ah, mato tu jago dari nan buruak-buruak. Ah, iyo kecek carito tadi tu, ha. Nah, kecek tuanku tu. Itu salah satu contoh eh tu mah. Nah, nan kaduo, talingo. Tadanga urang babisiak-bisiak, ah, tadanga dek awak. Weh, urang lah babisiak ko, ah. Rasio ko, eh. Tadanga dek awak. Ah, tu nampak urang basampai lo, rasio urang tu. Ah, ndak di boso awak tu lah. Nan katigo. Ah, nan salero tadi tu. Ah, iyo namuah lah. Nampak gajeh buah tu lah ka badaguik lo. Nampak gulai tunjang lah ka pupuah lo. Ah, namuah lah. Ah, jadi nyo puaso ko konon manahan sagalo-galo, eh. Inyo puaso tu takah tu konon, sadoalah ditahan. Mangecek awak, mampagunjiangan urang awak, ndak buliah doh. Oh, nan ndak kama-kama urang awak, ndak namuah doh. Eh, siap. Eh, kama. Apa, Iwak? Ih, lah patang, eh, weh, enak kau carentang tu. Ayah, nak lah dikicuah awak. Mangalo gang tu nak ka mano, tadi mani macam yo nan santiang bana, yo ndak amuah tangga, tadi nunggu, kan? Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Ah, itu guno awak banyak ko. Ingek maingekan, ha, tu ah. Ha, yo lupo, ah, kadang itu lo mah, ko ni. Kadang lupo tadi tu sifat pakaian manusia tu biaso tu. Cuman, yo itulah tadi guno banyak ko ingek maingekan. Ah, tadi tu talupo manih tu mah. Ko carito urang lah, ko bacarito, la ilaha illallah. Weh, ko bacarai, weh, ko tu sarah lah, ya. Iya. Tu urusannyo tu. Iya. Ni ko bacarai, ni ko indak. Oh, si anu. Gindo Topik patang kalau batanyo lo. Ah, masalah Tan Jamal ko. Ah, tu lah ko cari tu kecek ko baliak gai weh ko, ah. Apa pakecian juga muru lai? Ka boso ni ndak ko? Ndak boso ni lah. Ah, yalah. Itulah godaan puaso ko ni nah. Ah, takako, ah, indak jadi den puaso ko sudah ni ko lah. Ni pai lu deh. Ah, ado-ado nan ka tabahas ko, ah. Ah, urang bacarai gai. La ilaha illallah. Ah. Ai, deh, deh. Ai, anu. Ado lah tu. Caliak jalan ko tu. Ah, kecek tuanku takah tu. Iya. Lah. Iya. Lah, makasih. Iya. Assalamualaikum. Salam. Mancaramah awak santiang, tapi ko tibo di bana mah itu lo bantuak, eh. Nampak jo kan sinan, ah, langsuang dipagunjiangnyo. Baa lo ka main mancaliak contoh ade tu. Alah, rusak. Ha, ha, ha. Baru tibo di rumah baru, ah. Apo nan dipacik, eh? Indak awak nan bantuak lai kameh-kameh doh. Apo nan dipacik, eh? Dulu bantuak kayo bana. Jadilah bini abang, dek. Tanang sajolah, dek. Jadi bini bang ko mah, dek, ah. Ah. Ndak bisa, dek, ndak usah, dek, karajo-karajo. Bia abang mangarajoan sadolah, eh. Bia abang cari pitih, mangameh rumah, mangurus anak. Bia abang sadolah, eh. Danga elok-elok, dek, bang, nah, ah. Danga elok-elok. Takana jo dek, dek, dulu lai. Adek! Ah, manikahlah adek jo abang, adek! Ah, indak ka abang sio-sioan adek doh, dek! Eh, abang jadikan adek ratu di istana abang, dek! Kini ko, eh, apo sabun kah, ha? Ado ratu, bang, nampak dek, bang? Ratu jago lalok, langsuang mandian anak, mancuci piriang, mancuci baju. Abang jago lalok. Kama abang mailang. Ado apo tu manyapu-nyapu ko, makai sapu bari ko. Makai baju bari ko. Eh, abang tu pangicuah. Ah, kacik baso kini ko, ko mo kondo abang tu dek bang nah. Kok modeko lo bang, eh. Lah makan, ah, manih muluik urang modeko ado ko. Tu, mangameh se bang sikonyo. Lah modeko muncuang, urusan mangecek, ah. Ilah, abang, ilah. Apo ka bang cari, ya, ya, ya. Eh, tak dilihat, ya. Lah, nan iyo lo sapanjang urang, baru ka manggarik, eh. Oh. Kalau lah tadi mangecek kan emosi wak dek tu. Pak. Nah. Ah, kata, lo, takageh nama? Curhat aja, Pak. Ais! Curhat mangata? Awak jo bini wak ko, bacakak taruih, paniang wak dah. Astaga. Makanya iya manjang wak dah, ya. La ilaha illallah. Baca dulu, Pak. Paniang wak dah. Ai, kan itulah. Ila ko baro je isi paruik tu, la ilaha illallah. Apo masalah, eh? Bako sampai bacakak manjang liak. Kadang janji ndak tapek. Kadang wakatu ndak tapek. Hanyo mode-mode macam-macam lo panyakik ko mah. Ila ko kalau mangecek tu depoin je menenya. Awak duduak di rumah aja. Duduak dalam rami, paniang wak dah. Itu nan indak katuju bana dek Gindo topik dulu, takah tu lo mah. Duduak aja rumah, duduak aja mah. Cubo tambahi lah tujuah aja. Itulah, kan. Ila tu baru je lah, baru. Apo kuah? Tasasak sarawa lah aja. Awak tadi takalok. Ah, jadi mimpi. Ada mimpi ko tak? Awak dulu kan, Pak. Tak makan nasi. Gila ko baca rupa. Mani dangan awak dulu. Eh, kaciak. Lai tahu. Kapalo ni ciek ni, duo sakali pikian dah. Oh, yo bana je nyo. Mangan mo eh? Awak batanyo. Ah, batanyo. Tadi awak kan siang tadi takalok di rumah. Ah, jadi bamimpi. Ah, mimpi ko makan, makan lamak. Ah, jadi mimpi makan lamak tu, tasentak awak, ah, taminum, raso taminum lah sanginek raso tu. Apo yang taminum? Iyo dibagi awak. Ah, iyo lo bagi yang taminum ya. Iyo bana antalah ainyo. Itu nan kaduo kami urang sadang bausaho, sadang manyalasai masalah urang bakaluarga ko. Tukar tasasak lo diang nai. Kini yo diang nai, kini yo. Ko tanjaman ko lah. Oh, lah ilang lo ya. Satu lo pai. Alah, ilang lah. Yo lah, sidi lo lah kapulang beko ko lai. La ilaha illallah. Dek, nampak senter ko, Dek? Dek. Nampak senter ko? Dek. Dek. Apo, Bang, main boyo, Bang Mar? Jangan lah, Bang, lecek jua. Apo? Nampak senter, Bang, boyo lah. Entah. Nah. Entah. Entah, Bang. Cari se lah. Salam tak tolong, Dek. Apo bang ko ni main boyo-boyo je nyo ko, ha? Ila ko bang caliak salamo ko mangecek ndak dulu elok samo bang ko. Baru ka mangecek langsuang berang se. Ndak bisa Ila mangecek sopan samo laki Ila ko. Ila sabana manganggap bang ko apo yo? Sayang Ila ka bang salamo ko kurang bang dapek an. Salamo ko bang caliak Ila mamantiang diri Ila surang se. Abang kasian, mancapa bang santa ko? Pandai lo bang manilai urang nak. Ila tiok mangecek, bana je Ila naik taruih. Ila je nan batua je Ila. Abang ko baa? Mangecek inyo je nan batua deh. Mangecek samo urang tu sopan bana. Bantuak, bantuak. Ah, yo ndak, bacakak je karajo kalian tu. Bantuak-bantuak dipadia je, mungkin manjadi lah, wak. Paniang wak, eh. Ijan balah bacakak juo lah, ya, yu, ya. Eh, bulan puaso ko ndak bacakak lo awak kalian doh, badamai. Itu mako ka puaso tu, basasalaman awak, bamaoh lahia batin awak. Kok lai bamaoh lahia batin lagi ka puaso patang ko. Bacakak jo, iko ciek anak ko, anak padusi ko ah. Repet ka marepet je ka laki tu doh. Laki tu kadang sadang paniang, gai. Sadang ndak ado bakepeang, bagai. Sadang mancari jalan, bagai, untuak mancari kepeang. Marepet jo, marepet jo. Ndak itu je karajo doh. Ko ndak malu di tatangga ko ah. Bariak-ariak aja baduo. Kau tu. Lampiang magrib lagi. Bacakak aja lah sudah, ah, pambukoan tu. Ka bata poso kasudahnyo gara-gara sakarang ko mah. Ai ko Ila baa ko. Sutan baa ko, indak kau maaf tu. Hari bulan poso ini mah. Batangka, batangka, maaf baduo kalau indak bata poso. Kalau indak mau ka mamaaf, ndak ka mamaaf baduo doh, ada jan mangadu lai. Maaf adiak, Bang. Lah, Pak. Lah tan, lah sanang ati. Ha, buek teh manih tu galai. Kaluan lah anu tu galai, makan lai. Buek, Bang. Keta lai. Ndak. Buek, Bang. Lah, buek, Bang.